Ini Masih bersama dengan Wak Ebo. Ya. Spesial hari ini karena kita disponsori ada dari Mazik. Mazik. Ya. Mazik. Tuh, MK tuh. Nah, karena Bukannya magic. narasumber kita hari ini spesial. Tadi loh nih. Caknya lagi sahangan caknya. Kalau Cek Maria sama Mang Cek ini Wak Abah, ini Abah ini. Kita susu kurma madu. Kurma madu, seperti kita yang suka dimadu. Kalau dari Najib sama Cek Daus, coklat, coklat. Iya. Kalu kami ni, mana dienjuk uwong kami minum. Iya. Yeay. Thank you, thank you. Ya Allah, acara ini Bulanan suka bae mun suka, galak suka mayar itu. Pacak lah kita Yang kepengen kepoi bae IG-nya ini ada boba_mazik. Ya. Ah, Mazik. Oh. Iya, iya, iya. Seger-seger pokoknya rasanya. Coba apa lagi nak kamu tanya? Mau kami ada waktu. Iya. Karena kami ni Iya. Anu kami ni dak pacak duduk-duduk cak ini bae. Kalu kami ni, mohon maaf, kami ni Maria bukannya sombong kami ni. Kapan sekali duduk 2,5 juta. Itulah. 5 menit eh? Iya. Itulah yang nak kami tanya ke kita masa pandemi COVID-19 ni Cek Daus. Iya. Yai sama Cek Mila. Iya. Buntu dak kira-kira masa pandemi ni? Oh, hati-hati. Oh, hati-hati eh. Buntu tuh idak, cuma menurun iya. Ya. Karena semua orang levelnya begitu. Ai lah lunas ya. Jadi mangkonyo kami tu waya-waya, waya-waya bae apa ajarun. Wah Abah. Wah Abah. Wah Aji Abah. Itulah subsidi silang tadi. Iya benar. Pecak Yai kan misalnyo Safety selalu ada. Sebulan itu cuman wedding bae, acara gathering apa-apa dak katik. Ya ditutup ya dah oleh jual sapi. Jual kambing, jual ayam, telok bebek. Ada usaha. Ya. Mila ditutupi oleh dia begawe. Iya. Ya dak eh? Tutup dia begawe. Terus lakinyo kan pengusaha pulo. Ya, fotokopi. Punya PT, fotokopi, ada Iya, galo ada dak eh? Ada galo, ada galo. Mobil lunas. Adek-adeknyo kan lah dienjuki modal galo. Iya. Ya, mobil lunas. Iya eh. Jadi istilahnya tu dampak lah dikit eh. Oh, ada dampak tu pasti. Alhamdulillah berjalan. Pasti ada. Bohong kalau nggak ada dampak. Wah, kalau berdampak nilai yo. Iya sih. Kalau berdampak, berdampak galo. Ya. Jangan ke kita masyarakat sipil, negara pun berdampak lah kalau corona ini. Tinggal lagi kita pacak-pacak memaintain keuangan. Wah, bahasanya maintain. Masuk bank. Jadi kalau misalnya selama ini tidak musim corona kita boleh duit jutaan lah cak itu kan. Pas musim corona agak menurun, maka pas musim corona ini pengeluaran Ada apa, Yai? Ada telepon. Dak usah diangkat, aku nak ngomong. Tidak Bukan, ya? Makanya selama musim corona ini, pengeluaran-pengeluaran yang sifatnya sunnah itu dibuang ke. Nah, halo, halo. Iya, halo, dari mana siapa ini? Nah. Halo, assalamualaikum. Salam. Dari mana? Masuk. Halo, halo, Maria. Ya. Halo, Abah. Ya, dan siapa yang di mana ini? Sama Herman PM di Sumbawa. Herman PM. Langganan Wak Ebo. Baik, kayak Herman PM kalau kangen-kangen dengan Yai Najib, Wong kayo, wong kayo. Iya, Mila. Ah, kangen Wong kayo. Kiai Najib, Kiai Najib lah lama dulu kenal sama aku. Heeh. Oh. Di acara Wak Yak dulu tu. Oh, Yai ni. Yai. Yai. Yai ni. Wak Yak. Wak Yak. Wak Yak, di acara Wak Yak dulu. Lah tuo kau ni. Oh, iya, iya, ada nian. Wak Yak ni. Itu zaman bingen dulu, Bang Bedin, Cek Molek. Iya, ada, ada, ada. Iya, Salah kayak kamar, tadi Cek. Dulu tu di syuting di Pucuk Balok. Iya. Nah, iya, jelas, iya, jelas, iya. Jelas, jelas. Waktu itu, waktu itu, Yai kerja dengan Wak Yak dulu. Ya. Di mana ada Wak Yak, di situ Yai dulu. Iya. Ya. Simak mana sih? Ya sudah, sudah, apa yang kau tanya dengan aku? Apa nak tanya ke? Apa nak sampai ke ini, Herman PM? Ini langganan kita ini. Herman PM. Nah, aku sampai ke semoga bae warung apa itu ni lanjut dari sini sampai nanti selalu ada warung Ebo. Amin. Ebo. Iya, iya. Heeh. Amin. Amin. Bukan ini langit, ini bukan Kadang-kadang aku ini hari Rabu nih, melu Abah Ebo nih. Iya. Ah, gitu kan? Ya. Iya, iya. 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 Jadi intinya, intinya apa dia ini? Kangen, ini kangen. Marah-marah. Nah, duit bae otak kau ini, yo. Sesuai lah, Wak Ebo dulu tutup. Duit ya. Duit, duit. Ya, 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 roti ya. dulu, roti dulu. Karena dari dulu kami ini Pal TV ini, tidak ada channel lain. Nonton Pal TV terus. Wah. Asik. Iya. Oh, tolong kirim ke nomor rekening ya. Karena Pal TV ini selalu dinanti, selalu di hati. Yes, yes, yes. Oh my God, terima kasih, terima kasih. Iya. Ya, ya. Apalagi kalau kamu-kamu, semoga baik, panjang umur, semoga Amin. Amin. Doanya Mang Herman. Terima kasih. Sehat. Iya, terima kasih Bang Herman PM. Makasih Mang Herman PM yang selalu setia. Iya. Salam baik buat dulur-dulurku di situ, buat Cek Dedi. Ya. Ya. saya ada. Buat Cek Najib juga ya, semoga sehat. Ya. Amin, amin, amin. Ya Allah, kabul, kabul. Mila juga. Ya. Buat yang galak mancing di pinggir ini. Ya. Iya, wong Bali itu. Iya, aku main dulu. Iya. Oh, aku ini di sini. Iya. Marah. Pokoknya salam persahabatan. Iya. Salam persahabatan. Payo, dari kami, payo. Dari Bang Najib, payo, payo. Dari Herman PM. Iya. Kalau Cek Maria nak datang ke rumahku. Iya. Iya. Sanak kau, Cek Maria. Ujung Cek Maria. Iya. Iya. Ruponyo, Kak, ruponyo Herman PM ni orang Meranjat. Maria, Maria, gadis Meranjat dak banyak tingkah. Maria, Maria, awak kecik banyak gaya. Ngetop lagu itu memang. Yang nyanyi di belakang Herman PM. Siapa lagi? Silakan pemirsa Pal TV. Iya, iya, iya. Iya. Apa lagi nak nanya? Nah, di masa pandemi ini nih, cak mano, kan kesibukan beliau bertigo ini kan tinggi. Nah, di masa pandemi ni, cak mano mensiasati dengan banyak ketemu atau banyak acara atau banyak gawe yang di luar? Takut apa idak? Nah, cek, nah, cek tahu. 3M itulah. 3M. Yang pertama, Bukan, tiga ras. Yang pertamo tigo ras. Tiga ras. Badan waras, banyak beras, sikoknya jangan dibahas. Nah, keras pasti. Iya. 3M. Awalnyo biji waya-waya, kami betigo takut metu. Iya. Takut kan metu. Eh, sama nasi ya itu kan. Apalagi kawan aku ni. Takut kan metu. Tapi lama-lama, badan dak, amun kita dak metu, duit dak masuk. Jadi kami ni waya-waya, tu Wak Abah. Waya-waya tu waktu dia belum tobat. Ya. Belum bini. Ya, dia belum, Wak Abah belum bini kau. Lagi melahir ke? Semoga mendapatkan keturunan yang anaknya saleh dan salehah. Amin. Ya Allah. Jadi, nah, sampai mana aku tadi? Sampai ke mencari deh. Keluar tadi. Ya, men dak keluar kami waya-waya. Yang pertamo dapur dak berasap. Wak Abah. Dapur dak berasap. Budak dak nyusu. Eh, dak, eh. Akhirnya? Yang penting kito patuhi protokol kesehatan, yang penting 3M plus 1M. Apa? 3M? Plus 1M. Pakai masker. Pakai masker, menjaga jarak, cuci tangan, mencuci tangan, M, mencari duit. Mencari duit. Iya, iya, iya. Mencari sabiran kalau ado. Iya, iya, iya. Kalau awal-awal dulu kan peraturan agak ketat ya untuk keluar rumah atau segala macam, disuruh pemerintah untuk mendem dulu di rumah. Iya. Mendem, benar. Tapi caknya pemerintah lama-lama ini jugo. Iya, kewalahan. Kewalahan. Perekonomian mati. Iya. Makanya ada UMKM kemarin yang lagi siru kan, digeliatkan. Penyakit corona ini jangan ditakuti dan jangan ditantang. Jangan ditantang. Intinyo cak itu. Ya sudah, penyakit ini memang ado, memang ado. Ada bibit apa adonyo. Iya. Jadi imun kita harus kuat. Di Yaumul Mahfuz sana sudah ada tulisan. Ah, Lauhul Mahfuz. Di Yaumul Mahfuz sana lah ada tulisan. Si anu, bulan si anu, bulan sekian, tanggal sekian, kena corona. Ya. Si anu, bulan si anu, waya-waya, bulan si anu, tanggal sekian, tobat. Tobat. Nah, ada. Jadi kalau tertangkap Pol PP. Walaupun kita menjago jarak, kan memang sudah tulisan nak kena, ya sudah lah, tuh lah. Masih. Dan memang tulisan, ado kamu jingok mamang becak di pinggir jalan itu, ado dak yang kena? Tanya mamang ketek di Sungai Musi. Katik yang terkena. Jadi, uji yang tadi bener ya, jangan ditakuti tapi jangan pula ditantang. Jangan. Memang ini kena, alhamdulillah. Sehat kan? Sehat. Sudah ada pengalaman terkena kan? Ya. Sehat. Ya, sesuai ya, ini Najib kena sudah tu sehat, kena dagu dulu. Mantap. Iya, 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 iya. Mamang bisa. Udah baik fisik. Mantul. Iya, iya. Ada perkara apa, dak usah? Jangan usah, dewek bae. Dak usah, dak usah. Dak usah. Dapat dak, kita kan buntu jugo. Soalnyo kito bukan apo ye? Duo saksi cukup ini. Iya. Maria, Mila. Aku kan apa? Kalau jadi kayo, pacak kita tekan. Nah. Oh, iya. Boleh duit. Jangan, eh? Saro. Banyak kertas lah. Oh, banyak untungnya dong saro ini. Kita tanyo lagi, Wak Abah. Kita tanyo lagi. Tinggalke dulu pandemi ini. Sambil minum, minum, minum. Warung dio, ini warung dio. Kamu inget dak pertamo kali di Yang mano Pal itu? TV itu main program apa? Oh, iya. Bukan. Terima kasih, loh. Apa? Polri. Kalau kami buntulan itu ke wong pulo. Iya. Jadi apa dia pertanyaan kau tadi? Jawab. Inget dak di Pal TV pertamo kali program apa? Oh. Aku dulu, eh? Aku dulu, eh? Woi, sedih Maria. Sedih Maria. Kau pernah jadi banci. Pernah jadi banci, kenapa sih? Mesti jadi tayangke dong sekilas. Apa dia? Ada lagi lah hilang. Apa dia dulu? Dulu kan Kelakar Betok dulu. Dulu kan banci salon, eh? Eh, dulu kau dulu nak kate. Iya, dulu aku. Itu, woi, itu pakso-paksoan, pakso-pakso. Dah. Yang pertamo dulu, ini Jelajo Raso. Oh, yang makan-makan itu, Cik. Baca dah, baca dah, aku nak kencing dulu. Kagek dulu. Kagek dulu. Iya, ke kantor ini. Tadi wong nelpon Iya. Botol. Lah tuh, beser. Terus Cik Daus, Jelajo Raso, eh? Jelajo Raso itu Oh, tak apa-apa, tak tahan lagi aku. Emang betul, betul. Betul lah kau ni. Tua tu, tua. Apa, Firsa? Cara wong lah tua. Kate wong syuting, syuting mek nak ada break mek ni tua ni. Oi, mati ke clip on-nyo. Cer, kedengeran gak ke? Mati ke clip on. Pas yai, bukan koyo rupanyo. Iya. Calon bini nelpon. Kedengeran galo wong. Ah, paling kecek dikit. Jadi, Jelajo Raso itu acara makan makanan. Makan, nyicip makan-makan itu di makanan yang ado di seluruh kota Palembang ini. Ya. Aku jadi pemerannyo, aku jadi marketingnyo. Nyari yang nak masuk, yang nak masuk ini. Ya. Pernah ada salah sikok martabak terkenal di Palembang yang aku dikatoinyo dulu. Oh, cak mana? Jaku kau. Siapa wong itu? Nggak usah sebut, nggak usah sebut. Salah satu. Darah, naik darah. Waktu itu kan Pal TV masih awur-awur. Iya, iya, benar. Masih ada Deni Jai. Kenalke aku Cik Daus. Belum tahu Cik Daus waktu itu kan. Siapa kau ini? Heeh. Iya, ngapo? Kami ni dari Pal TV, gitu. Cak ni nawarke, memang 2 jam, Wak, nawarke gitu untuk Jelajo Raso. Apo dio Jelajo Raso tu? Tapping deh, tapping deh, sikok. Kami ngiklanke punyo koko, tapi dak dibayar idak. Kami ngicip bae. Oi, kagek bae katonyo. Iya. Nunggu Pal TV lah bagus. Temui lagi wong martabak itu. Oi. Jangan-jangan ini yang martabak itu, Cik Daus. Martabak ini. Halo, dengan siapa di mana? Warung Wak Ebok? Ah, belum tahu. Martabak ini. Warung Wak Ebok. Dengan siapa di mana ini? Ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa, Mang Cek? Wong syuting. Wildan Cerita ni, yo. Kate wong syuting cak ini. Siapa? Dengan siapa? Wildan di Tanggo Buntung. Oh. Sultan, Sultan. Bagus. Hah? Mak, mak. Ya, Sultan Jakabaring. Mak mana men Tanggo Buntung tu kita sambung dengan Tanggo Rajo. Ah. Go. Dia nak buntung. Tanggo Buntung kita sambung dengan Tanggo Rajo. Coba, coba. Mato Merah kita beneri di Insto. Iya. Tanah Tinggi kita iklan, kata ke? Iklan. Eh, Tanggo Buntung lah bagus, ada Musi Enam. Dah, usah tunjuk-tunjuk kau ni. Musi Enam ada tu, macet. Satu juta, cuba, cuba ni. Jangan apa? Mak mana, mak mana? Sultan, apa yang nak sampaike? Ini aku, Mang Cek, aku ni nak nanyo soal apa? Ngapa? Bangsawan kita Palembang ini hiburan. Apa dia? Hiburan, hiburan. Hiburan Palembang. Oh, iya. Iya, ngapa? Sekarang ni kan zaman budak modern ini kan Lemak apa ini? kurang nawi apa namanyo bangsawan cak dulu-dulu. Iya. Apa silent kan. Heeh. Nah, kendak aku tu Pal TV ni ngadoke acara Dul Muluk samo bangsawan. Silent lagi. Oh. Payu hidup lagi diperkenalke di zaman budak modern sekarang. Ya. Zaman sekarang kan budak ni kalu ado orkes, organ, bertripingan. Ya, gawe Maria itu. Ah, benar, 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 benar. Jadi kendak aku tu di ini ke apa? Diperkenalke lagi di masyarakat kalangan muda-muda sekarang. Oh, iya. Bukan diperkenalke, diingetke lagi. Diingetke lagi, Maria. Jadi kan sekarang ni kan Dul Muluk sama Zailin ni kan, apa namanya tu, lah kurang peminatnyo. Ya. Banyak kalangan bapak-bapak, cak Yai Najib kan. Ya. Ini tua, bukan bapak-bapak lah tua. Ya, ini ni. Iya. Bukan, aku nak nanya dulu dengan Yai Najib tu. Ya. Masih tak mecak? Masih. Masih. Seseran dia itu. Seseran itu. Pandemi kemarin ni, iya, Cak. Kalu Cek Mila masih ini jual gado-gado. Oh, masih. Sampai simpang Tambun tu. Datang bae. Iya. Apa lagi aku? Tanya apa? Aku sudah. Oke. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Maaf, Cek, katek nanya, Cek. Idak, kalu yai aku nak nanya aku masih ngojek apa idak? Masih jadi banci salon. Aku nak nyari lah, dalam rapat itu. Jangan dijawab, jangan dijawab dulu, kita nak iklan dulu. Ngapa, Maria? Oh, iya, iya. Iklan dulu. Iya, Pak. Silakan iklan.